Sári sïmencha. Nani minga, arhitaripiku no tenemos sésarisi, ya minduechas contradecir. Sandaringa escuchatu. Ixachkama p'ikunarhitaxaka para inakuni, inakuni anhatapuni p'ikutakuni para que no kexaka na, pero ampe máluasïnka, ampeteru no ampua úra máteru iretani ísï. Ka ánkuspiria, tátaspiria sésekua, ne jinkuni uantontskuarhespinha, nóri ixu, nóri ampuaka ka p'ikuni jantani, jimpoka iámenduecheri, iámentueri iretarhu irekatsïni. Ini sésekua pétanhasïnti. K'ó ka jíkini ísï arhipirinka pakachi nipirinka imani juramutini kurhachakuni, a ver, imats'ï na arhiaia. Ka néna jinkuni niáraia como para sésekua pétani. Ima tata komisariaruespti ima, tata xéfuespti ima, imats'ïni ampuati iánkuntani, námanka axuaka paka t'u ampuaka nintani, ixu anapu páncheka. A ver, ampechi ampua únhani. Ka t'úri no úpirini sáni ampe, nánirikaski ima. K'ó, júmenkira. Ya k'óru, tata juramutia. Ya k'óru je. Ya ni k'óru. Nati. Sési. Nati seskia. Sési, sési. Násï arhisï. Menichka nánkusï ma p'ikuni jápka muestra, o ne p'ikutakuni jani tsapatakuni para que ne exepirinka imani anhatapuni, a ver, ampe máluasïnka, ka exeni a ver ampeteru no ampua úra máteru iretarhu ísï. K'ó, ka ji ísï arhisïampkana eska inte anhatapuecha iámentuecheriskana, tsïnki ixu iretarhu irekakana, ka ánkuskana, jimpochesï juka ixu paka t'u ampuaka ma sési iánkuntana, a ver, nánasï ampua paka inte ampuaka ixu anapuni pána, ka ísïtsïni jimpo jauati iánkuntana, a ver, ampe exekuntaskina, para ánku másï ampe ánchetani inteni anhatapuni. Ka t'úts'ïni ánkui, a ver, nána achuaia. Sési jarha, enkats'ï ju ísï inchakuka inteni, jimpoka juchaksï ixu ióni nitamani jásï ampeia. Uántsï juchaksï inchakueri jucheri iretani ka méntku sániaksï no jikichakua ampe úcheni. Ka eska iásï námani jápka inteni p'ikutakuni ka t'u ísï inchakukuni, inte sési jarhati ísï. Ka iásï jarhati ísï ma para jucha jiáratani inteni, inte úaka inteni ampe p'ikuni jarhani. Ka jo, pero jucha sórhata aiankupirinka k'uiripuni, a ver na uantaaka k'uiripu, na uantaaka k'uiripu. Ka emani k'uiripu jaiapanhentani jauaka inteni enka inte ánchekuarhita kámani jaka. Nóchka ampe úati ini, t'úri iánkuntaakania ka jítukeni júkania kurhamarhintania, a ver, néna pakaraskinia k'uiripu aberikireni. Sésekua íntskuaka para que chkani inteni úrakania anhatapuerani p'ikutakuni. Ka jíkeni iánkuakania para ampemankini uékani úrania ka, porque chka ísï ampe jarhaskani tumina ampeia para imani antarania interi anhatapueri ampeia. Ka jíksïni chka íntskuntaakania. Jo, jimpokats'ï t'u nóts'ïni no chkuánterechani. Jo. Nóts'ïni no chkuánterechani. Jucha kámaxaka karakata ma. I jini k'éri iretarhu únhasti. Ka i kúnkurhikua arhisïnti, arhichint'ani para que t'u sáni sési míteaka, ka t'út'u xéaka eska jucha no ísï k'amesï jáma jucha. Sési, jucha sési jámani jaka iásï, pa no jámani chkuánterachentsïnia. I arhisïnti kurhankua, sési kurhankua ch'apat'akukuecha ka uérakua ísï atarantskuecha. Kurhantixakari no sési. Ka ístu jánhaskakuecha anhatapueri ampe míteantauatiksï, jorhecheri, míjkukuechani mítikua. Enkani ampe jucha ánchekuarhikaia, inte anhatapuni t'u kámani jaka i, uántasï jáma, i ampe, i jucheri, nóri jámani mirikurhini imani. Ka mámaru jásï anhatapuecha jima anapu, enkaksï xúk'u anapuka, ka eska inte t'u p'arhini jápka imani, inte xúk'u anapu.